Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir, yawqghaq yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer tiqkawv lof-aer haw-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu laer, yawqghaq yawqnavluf-anr kurcawq mawf-eu ma. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Tiq Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 16 yawzaq 13 mae. Nymr ngar gui ma. Yawbui bui-aer jawr-awq. Jan-eu jeq lafkhoer zifdan ni yawf taeq taq-awq. Nuima khaqduq ni taq-awq. Ghaq tiqbyan ni anr-awq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir-eu deuq-or, Jarlif heu tsanr lafkhoer aqduimaf haw ngae tiqjawr, heulof-aer smr jeq mawrlar-euq mae. Yawbae tiqjeq nga laer ngeur nar, yawbui bui-aer jawr-awq laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aqduimaf Kalizaq deuq yawbui bui-aer yajawr-eu nga laer aernar, heulof-aer mae. Miqyaer-anr muir-euq naef saqdaq jawr-eu lof-aer, iqnan naef saqdaq Miqyaer-euq zaqdeuq-anr muirluf-eu mae. Teumirnae aqduimaf yawbui bui-aer yajawr-eu mae. Miqyaer-euq zaqdeuq-anr lavcawv mawf-eu naef saqdaq jawr-eu mae. Aqjox-aer janr-awr nae Miqyaer-euq zaqdeuq, Miqyaer-euq dawqpae maqbi jawrni, naef saqdaq murjur jurluf-eu mae. Naef saqdaq aqduimaf-anr lavcawv luf-eu mae. Teumirnae aqduimaf yawbui bui-aer yajawr-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, yawqdawq yawq-anr par ya aer lef nar, aqdui yawqghaq yawqnavluf guiqlanq saflar paw guirdeuv cae cae luf-eu aryamq lafkhoer jawrluf-eu mae. Yawqghaq yawqnavluf guiqlanq saflar paw guirdeuv deuv luf-eu mae. Aerkhawf tiqpov-aq nar, aqduimaf jov-aer nga laer aernar, uqshawq noeqlar ngae tiqjawr, aqgeu jeq pyeufluf-eu, aqgeu jeq aryamq lafkhoer jawrluf-eu, guiqlanq saflar paw guirdeuv deuv lafkhoer jawrluf-a laer aqdui maqnoeq ni daefnya mir-a. Tiqjeq maqngeur-eu lof-aer yawdaef daefnya mir-a. Heulof-aer pyeuflar nya-euq heu-aq, aqjeq mirnae nga laer aernar, aqduimaf mirtsaq-eu siq khoertav daef ngae jawr ngae, tiqkhaer larkhaeq jav-eu jeq, tiqkhaer larkhaeq taef-aer ghae-eu jeq-anr aqduimaf hawtsov taq-awr, aqduimaf khoerpaw taef-aer pyawq taq-awr daefluf-eu mirnae, aqkar mqmaq maqbyav zarzir zif-eu jeq-anr maqnyaef taeq ni, maqhaw tsov taq ni, aqduimaf daef-eu baqda mirnae, aqduimaf-euq lafkhoer heulof-aer nuingae bawlar-euq mae. Aqjeq mirnae ngaelar nga laer nar, heu-euq lafkhoer aqduimaf jawr-awr nae, aqduimaf nyaeftaeq taq-euq baqda mirnae mae. Teumirnae Jarlif-eu tsanr lafkhoer aqduimaf-anr yawbui bui-aer jawr-awq laer aernaeq laf-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqdui ha-euq daefzir lafkhoer sharnoeq-awr ser, aqdui ha-euq yawqjir lafkhoer sharnoeq-awr ser, aqdui ha-euq gar mrduq-anr maqaer, aqdui ha-euq Kalizaq armaf armur lafkhoer maqaer, naef saqdaq aqjox-aer lavcawv larluf nga, gar aqjox-aer mrluf nga. Miqyaer-aq daefluf jawrluf-awr, Miqyaer-aq gar mrluf lof-aer durni, naef saqdaq khawfni gar mr duidui luf-eu mae. Aqduimaf yawbui bui-aer maqjawr nar, aqduimaf-anr lavcawv lar nya-euq mae. Teumirnae yawbui bui-aer jawr-awq laer aer ngae tiqjawr, aqdui ha-euq ghaq-anr ghoe-awr nae jawr-awq laer aermawf maqngeur. Aerkhawf Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr nae jawr-awq laer aermawf-eu mae. Heu-aq yawbae tiqjeq. Nyiq jeq tiqjeq-aq heulof-aer mae. Jan-eu jeq lafkhoer zifdan ni yawf taeq taq-awq laer aertaq-euq mae. Jan-eu jeq lafkhoer zifdan ni yawf taeq taq-awq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, zifdan ni laer aer-eu dawq heudawq-anr aqdui yagaq ngae tiqjawr, aqgeu jeq-anr noeqmawr lar nya, aqgeu jeq-anr noeqdov lar nya. Khaqlo zifdan ni ghae-eu laq? Maqngeur nar tsawrhaq tiq ghaq ghawrmawr haw ngae tiqjawr yawdui dui-aer ghae-eu mirnae, zifdan ni ghae ngar tsawrhaq teughaq laer laq? Aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer haw ngae tiqjawr, Yeqsur Kali-aq zifdan ni ghae-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqduimaf-euq gharduq Tiq Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 11 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae Yeqsur Kali-anr taef-aer dawqpae gawq taq-euq mae. Dawqpae yawq hmq yawf maqgawq parnya. Aqdui ha-euq daefzir zifdan ni ghaenya ni gharduq, Yeqsur Kali-anr yaghoe-euq mae. Yeqsur Kali taf-aer zifdan ni ghae-eu nuijeq maqjav. Yeqsur Kali taf-aer zifdan ni ghae jeq nuijeq maqjav. Teumirnae aqdui ha-euq daefzir lafkhoer, Yeqsur Kali-aq, ngaq-euq daefzir-euq sanqpaq pyeuf-awr, ngaq-euq daefzir-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-awr, ngaq-euq daefzir-euq khoertav Miqyaer pyeuf-eu laer, aqduimaf-euq nuima lafkhoer nuijan-awr heulof-aer jan zif taq nar, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer zifdan ni jav nya-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, maqpov maqpar lar yawqjawr yawqnavluf zifdan ni jav-eu mae. Teumirnae aqduimaf-euq jan-eu jeq heu Yeqsur Kali lafkhoer zifdan ni bijav kar-eu. Aqduimaf-euq daefzir Yeqsur Kali lafkhoer zifdan ni jawr ngae tiqjawr heulof-aer dur-eu mae. Nymr nymrma tiqnymr jaqlaer laerma bawlar-awr ciqtanq ciqtuv lar khawfni tiqjeq-iq maqpyeuf lerni zifdan ni yawfnya-eu nymr khoer nymr lof-aer dur-eu mae. Aqdui ha-euq daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq keuvle, myavbi dov-eu jeq, noeqshaq noeqzanq khanqlanr-eu jeq, aqgeu jeq tiqtanr tiqzanr jeq keuvle-eu khawfni, aqdui ha-euq daefzir Yeqsur Kali lafkhoer zifdan ni jav nar, aqduimaf maqcoq-ir nya, zifdan ni jav-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali-aq zifdan ni ghae-eu aqduimaf-euq daefzir-euq dawqpae pyeuf-eu mae. 2 Tirmorseq sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 19 lafkhoer heulof-aer paraer taq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer nae dawqpae zifdan ni gawqtaq-euq jeq-anr aqyawfmaf maqlavluf nya laer aertaq-euq mae. Aqduimaf Yeqsur Kali lafkhoer nuijan taq nar, aqduimaf nuima lafkhoer nuisar of-eu jeq javlar taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq aqduimaf-anr cawba nya-eu mae. Aqduimaf-euq daefzir aqyawf-anr anaeq ngae tiqjawr aqduimaf-euq daefzir dawqpae zifdan ni pyeuflar-euq mirnae aqduimaf khanqlanr-eu jeq maqjav, aqduimaf nuisar of-eu jeq jav-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf naeq-aer aqmyanluf jawr-awr, aqduimaf-anr ngaeqghae bosav ma laer aqyawf sarjax dzaqtaq-euq mae. Khoernar, smr jeq tiqjeq-aq, aqjeq nga laer aernar, nuima khaqduq ni taq-awr ghaq tiqbyan ni anr-awq laer boftaq-euq mawrlar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq, lawqhaw-eu jeq, ghawqmya jeq-anr aqduimaf yatanq puq ngae tiqjawr, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer noeqshaq khanqlanr nae myavbi dov-eu jeq, nuisar maqof-eu jeq lafkhoer aqduimaf daefnya jawrnya mir-a. Aqduimaf Jarlif laer yawoer lafkhoer anr-eu Yawrsuv, Yawrsuv aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sheuqghae-euq aqyuif tiq ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer aqyawf-anr bae khaqduq ni jawr-awq laer aernaeq-euq lof-aer iqnan aqduimaf-anr khawfni khaqduq ni jawr-awq laer Miqyaer ghaq bifnaeq laf-euq mae. Aqduimaf-anr khaqduq ni jawr-awq laer ghaq bifnaeq laf-euq mae. Yawrsuv-aq aqyawf tsawrhaq naeq-aer guirdeuv deuv-euq mae. Miqyaer aqyawf-anr nuima khaqduq ni jawr-awq laer aernaeq-eu mae. Iqnan aqduimaf khawf, guirmaf yadeuv-ir nga laer-aq, aqduimaf-euq guiqlanq saflar paw guirdeuv luf-eu baqdanae, aqduimaf nuima khaqduq ni ghaq tiqbyan ni anr-eu lafkhoer yajawr-eu mae. Khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ghoe-eu lafkhoer zifdan ni ghae-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Iqnan aqdui daefluf jawrluf-eu mirtsaq heusiq heu-aq, aqdui ha-euq nymr pyeuf-eu maqngeur. Aqdui ha-euq maqshir tiqzir uqmaq maqbyav zir yadaef yajawr-eu nymr pyeuf-eu maqngeur. Aqduimaf mirtsaq heusiq khoertav daef ngae-aq, tiqkhaer larkhaeq yadaef yajawr-eu taefmae. Ircuf saqkhoeq dovlar-awr byov-ir-euq lof-aer, aqduimaf khawfni tiqkhaer larkhaeq ghaqnaq naqduq, mirtsaq heusiq khoertav aqduimaf tiqkhaer larkhaeq yajawr-eu taefmae. Teumirnae, ngar maqshir tiqzir uqmaq maqbyav zir-eu gar daef-awr gar jawr ma laer aqdui ha maqya noeq-a. Aqduimaf heugar maqshir tiqzir uqmaq maqbyav zir yadaef yajawr-eu ma tiqkhaer larkhaeq taef-a. Teumirnae, aqduimaf mirtsaq heusiq khoertav tiqkhaer larkhaeq yajawr-eu aryamq heu lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv nae aqduimaf-anr nymrshawq ghaq bifnaeq laf-eu lof-aer aqduimaf khawfni yawbui bui-aer jawr-awq. Hawr nae-aer jan-eu lafkhoer zifdan ni yawtaeq taq-awq. Yeqsur lafkhoer jan-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu zifdan ni bijav-awq. Hawr nae-aer arsaq saq-eu nuima khaqduq ni ghae-awr ghaq tiqbyan ni ya anr-eu mae. Heudeuq dawqtawvluf aqduimaf mrnya sarnya ni gharduq nyiq jeq heulof-aer yamr mae. Tiq, Miqyaer-euq Jarlif-anr gui-awr, Miqyaer-euq Jarlif-anr yawqjawr yawqnavluf saernoeq sarsawr nae ghaq ya yurgeuf mae. Hawr nae nyiq, yawqjawr yawqnavluf Miqyaer naeq-aer dawq ya ngaeqcawq-eu mae, guiqlanq ya shar mae. Aqdui heulof-aer mr ngae tiqjawr, aqdui yawbui bui-aer jawr nya-awr, aqdui jan-eu lafkhoer zifdan ni yawtaeq taq-awr, nuima khaqduq ni ghae-awr ghaq tiqbyan ni anr taef-a laer iqnan nymrshawq aryamq heu lafkhoer yawqghaq yawqnavluf naeq-aer ghaq yawnymr nymr laer yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-eu laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof za luf-ur.